King dai ra Jenebile prok mengeu gu. Chuna kia keu ra. Keu de ki mei â kebangki ge pa bam di de lei. Pa tingna ’nsangne tingku changkube kat benai hedui kageibe piak kat peibe peu zu ze zangno kêdabe ziemmena zu ngau ta di de lei. Heba zung katleube peu ’nsangne du pechu mâ de ning hereu ’mlei sui bam di de lei. Ziemmena zu ngau makbe ze kesang de lei. Ziemmena hang du riam gai ra du bui makbe peu, golobe zene beka kage Jenebile dage ’ngkia wang gai gai lei. Pechu ngau ka'nnabe lungtak ne ’nnui ze Jenebile suage, Nang lung heli ze a dage wang de lau. Ning zu nung â mi ngau ’nchi rabe, ngau ’nrai rabe zu du pung ta de lei. Ning zu zaine du hamui ta da, ning gei zaine du herut kam de lei. Acheu leuse du nang luisia kesang ze bambe luage du, ningchu I lunei kadesangbe peu, I ne ningchu hung la rei lei. Ning napeu zaine du beting ketie pe rasam chi ta da, chai mak ze ring bam ra, mî ne du ’nnum ta kam de lei. Ei lei ze nang acheu gai zu lau, ning suambe ning hangge kiyibe chang gu lei. Ningchu I lupat kai gu, teiyibe zat ramme leine ningchu I guî mi dai lu ze, heleu hename suane du I ze ning pa papat dai gu lei. Ei lei, acheu gai rabe ze ’ndaigum te hung hung lau, kemiebe du peria bam ra kanang lei, acheu ze golobe ne kiamwang ka'nsui de lei. Acheu leuse du Jenebile ne Hera mingau ge mina kesiabe kau chang ra suana ziemmena dage kangkuibe chang ra I ne klang lu de lei. Kangkuibe chang ze heguang bam ra ge I ’ntau ra suane Herapeu mingau ge I ne ze aipau kebangki ge kemuibe ge timga de rabe ze tingbeta I klang lu de lei, acheu ze kakansui lei. Jenebile lungsuitew hereu ’ntew rabe hangge kat pe peireige wang kadai lei. Pechu bangbe gene mâtie ge mak ze pa ze pe pum rua mak de lei be chîpat kadai lei. Hetak siabe langbe ne pa tew ra ngaube nane du tew'nggeu gai ra changme da, pe na ze ziemmena luitew ze lungkeu gu mei nune ’ndaikau chang gu mei du pa chî lak da, ziemmena heluipui kau lungkeu leu zaine du pe gu hedam hesuambe lunghang rabe heli ning ai dege Jenebile pechui lupat lak bi ze bam di de lei. Mâtie ge mak ze pe na lungkeu de lei. Pa chang dui duibe tak gene pe na je teleu ze pechu ’nnum gai rabe paipoine ’nsang du ga, mâ tewsua ra ga di ze pa mechua lungge ’mpam lum gai lu pe mikdui la ru ru ze, ngie ne suage ’nsiam gai ze, Alobai, alobai, tingkebabe nang ngau mak gu nai da kane ngau ra chang lu de lei. Sedu miramme henalungbe gum ze ning peireige tew gai ra a dage mâ de ga da, ningchu ’nnum gai rabe paipoine ’nsang du ga da, sede alobai ningchu pua ze I ne pamtit kai ra de lei nui. Chirunne mak ze hei alobai, ning ku tewchim gai ra hetungdui zaine du lokat zaukeu gai ra du a dage ga da, ’ndaigum metaktew ze I ningchu ’mpam ra lau. I ne ning hang mâ pei ra a dage mâ du ga da zeu ze hap ze ’nsiam gai de lei. Jenebile ne pe na du pa ’nchai tup ra pei gai lu dege pa kelum kadai lei. Hei Hera a wangpeu gau, hei kiyibe rapeu, ai minapoine nang kahingnambe a hangge nang pei gai bei da, pechu hereika ra hang I kechîbe benai a ran ne mâ de chang ta de lei. Nang ne achu peibe kau da, ning gu sing de lei, chidaze nang ne hereika ra hangge ning ba ge I ba la gai de lei. Ning gu tempel ka'nchibe ge du paulia chî lak de lei, kane nang â pebâm sangne ge bam lei be I chî lei. Nang bamme ge ning gu tempel ka'nchibe chang ka'nsuibe luigum ze aipau kebangki kemuîbe ze du ning gu tempel chang dui lei. Chipauziegene hename ning gu tempel ge paulia gum ze chuna ning ba ge ai napoine ze I ba la gai de lei. I keringbe ’nzuak kai mak leu zaine du, ai napoine keringbe ze â ’nzuak kai lau, zai nang ne herei heka ze ngua bam lau, nang ’mpuî keyibe gene kezit ’ngga de ra pei se lau. A pum ge a chie lumbe bambe na ne du pechu I ’ndalum lak de lei. Nang ne paulum gai ’nsui lau, ze acheu ze sakbe hedui zene napoine je baptis tew gai de lei, zai Dolores ’ntak kai de lei. Dolores kacheube â German lat gene kelaksiabe gene kelak yibe kacheube lei. Ngiene je Paul tum gai ze Jenebile ne, Hei Alaubwai, nang keheube bambe nane ja kelaksiabe ze da heu, tinggîm ge ningpeu yilangbe peu runne lei. Kêdabe ziemmena ningchu herei heka rabe kau, tinggeu rabe kau, ningchu ’ngkiâmi rabe kau, nang ngau dai lak de lei. Mâ kela ningchu pei gai rabe kau du ga de lei. Ning bia ge a mikdui zau gaibe ze ning hangge mâ kela ba la gaibe nang ngaube ze de lei. Aigum ze ningchu I tuipau tit bam ra de lei, kacheu de lei. Pa kechumbe mai ge pe gu tingku hedui ge sum gai lu, pa ne pe muiki ge mum lu ngiene ze tup ra pei bei de lei. Zai muicheiki gene kebabe ’mbi ge pe nane gene ngiene lui ze pa pie desi gai ze pe zu pa ngaube gene du pe lungwang chang desang ze pe sui desang ze bam de lei. Kane hesua te hang dai rabe hedam ze ning gai dege pe lungwang chang lak lui sui bam de lei. Ngiene lui pie gaibe gene Jenebile, Tingwang gau, ning na achu nang peibe ze nang du pie desi gai ni lau. Aigumbe hekisiam kemuibe gene pa bam bam di zai â, pe pum pechie zai hezai ngau ra mak de lei. Chuna ge du pa da ze la de lei. I hemei pum kelaksiabe gene peize lie leu zaine du pei lie lau, kane a na kelaksia zu rabe za nang ne pei gai se lau. Chize nang tew mak ta ra hingbe gene ’nnumsia ze I sabe mak lei. I ziemmena changbe kuâ ze ning dage pau chang gai de lei. I ne hungbe suane du nang ne hungbe je di ’ntew ze la lei be I chî lei. Chize ning mui gene sapatchingbe I seube ziegeneu, Aluabai anai kesabe bam ze mi kehingbe bam lei be nang â chî mak ze, zei timi chai ze nang â zeikeu du lau nuai. Nang rakchu ze bam ra du ning hang â ’nnangme lei, kacheu lei. Hezie dai kemei dege nakat â muicheiki ge kebabe ’mbi ge pa pau lu bambe luage ngiene pe mik rakbe ze nui da gai de lei. Jenebile pe sui I ’ntew ne ze pa du nui gai de lei. Chidadege pa kebangki ge bambe ting ge pa kanuibe je railangbe de lei. Jenebile ne, Aluabai kahereube chî mak ze ’nnui zu lau, nang nui nei tâne nui bam tâne ning pui â hap ra mak daseu. Aluabai anai kelaksia desang bam leu su da, hera kelak I kesang la lei, ningchu I hung desang la da, chidu hera ne I suane du ningchu hung ze la lei, chidaze nang hing se lau, ning duang ga se lau, kacheu lei. Langdaikie nemei châng dege Golobe wang kadai de lei. Jenebile suage, Ehe, ngiene nang pam di da heu, kane chuna riâ ge du ningchu I ngau tenat sua me lei. I rangbe kuâ ze lu lu lau, chuna hi ze ning hangge pehî I be lat kaibe ze nâlangbe chang gu de lei. Chuna riâ chang ze nang damdei bam di zai â, ning na benai nang kahereube lie gu de lei. Ning na je nang ne hung di zai â, a dage desiebe tew le lau, ning na je du pei chai ’mpam de lau ze nang acheu di zai â, nang ne hena deichebe pui chang gu de lei. Chunage ning hangge pehî lat kaibe nâlangbe de lei, ze I ningchu rang gai de zei lau, acheu ze kiambe sam pa ne sa kadai lei. Jenebile ne, A rapeu benai a pui a peu zai a napeu je I kehungbe gene benai kedeirei ziemmena leine dagene tâkesiabe tew ra suâ luachang senang chai dai ra ze I kelâng lu de lei, ze kak de lei. Golobe ne, Chuna kam da, acheu ze kelua ze ’ngkam kainam gai kelua lu helambe pat ti de lei. Aize prok mengeu gu da zai prok seruk gu ’ngking dai ra hangge anui hegui bam dai ra da, leuse du I mai sangne kai ra hangge sai bam de lei. Kane helam bei ra tat ra changbe zai mi tau ka’nchuakbe ramme ne du, ningnui lungwang changbe ’ngking ra hangge I kailak ti ti de lei, leuse du nangnui ne ’ngking ai bam beibe ziegene misui de lei, haimena ze kelum de lei.